डॉक्टरी है बहुत कमाल, रोगी आते हैं। मेरी डॉक्टरी है बहुत कमाल, रोगी आते हैं। बहुत समय हो गया, देखो अबे आइन ना। चला, डॉक्टराइन आवे तो ओकर दवाई देवाई दी। चला बेटवा, हमार तबीयत बहुत खराब बाटे है। हाँ, चला दवाई देवाई दी। हाँ, चला। दवाई देत है ना जवान, का जात सबके। अच्छा, चला ठीक बाटे तब। हाँ, चला दवाई देवाई दी। ले ले दवाई। दवाई। ठीक है, बैठ भैया, ता दवाई हम लेब ना। हाँ। बैठे दादी, का काम है? ऐसा ना। हाँ। हमार गोड़ पिरात है। अच्छा। और मूड़ पिरात है। जब सो जाई थे ना, तो हमार गोड़वा हथवा ठीक हो जात है। ये अब कैसे? दिना भर हमार गोड़वा सब खूब पिराए। जब सो जाए तो हमार कुल आराम हो जात है। हमें वही दवाई चाहिए। मतलब सोए में आराम हो जात है? हाँ, सोए में आराम हो जात तो है। जौन दिन में पिरात है, ओकर दवाई चाहे? हाँ, ओकर दवाई चाहे। अब ऐसा करा ना, हम जैसे बताए वैसे करा। तने रात में हमार ना, रात में पिराए, दिने ना पिराए। हाँ, हम बतावत है। दवाई दे दे माई के। हम दवाई ना बतावत है, वैसे करी तो आराम हो जाए। पतोहू से अपने खाना मत बनवाओ करा। अरे, हमार पतोह खाना नहीं बनवा। खाना, नहीं, खाना तू बनाओ करा, खाना पतोहू मत बनवाओ करा। हमार पतोह हीरोइन, हम अपने पतोह के खाना नहीं बनवाई के। तू डॉक्टराइन हो कि कोनो झोला छाप हवे है? झोला छाप ना, ऐसे एक जनी और आए रहे, उन्हों बता रहे, उन्हें आराम हो जाए, ऐसे करबू दादी, आराम हो जाए। अरे, हमारे कितना काम के करे, हमारे का आधो काम आ पतोह नहीं के, हम तो अपने पतोह के आराम से बनाए के खियाई थे। तबे तोहार गोड़वा है तो इतना दर्द करत है। तब का करी तब? तब पतोह बनवाए? तो और का? कमवा उनसे करवाओ करा ना, अगर तारी इच्छा का खाना बना सकत है। डॉक्टराइन, अरे तू पहले हमें दवाई दे दे, जौन हमार रात के ना पिरात, दिन के पिरात है, रात के सो जाए तो आराम से। तो पिरा के पिराए रहे, चाहे अब सो जाओ तो मर्जे ठीक हो जात है। बहुत डॉक्टर दिखाए रही है। एक ही होम्योपैथिक बा दवाई, एमे बा टिकिया, हवै है के तुम्हें खाए करे बराबर। तब रात के पिराए लागे? नाही, रात दिन दुनू के लिए देत है, तोहा एकदम आराम रहे। अच्छा, दे दा, बाकी पैसा तो ना लेके आई रही हम। चला, बाद में दे, तोहे आराम हो जाए, तब पैसा दूँ। दे दे। एका दवाई खाबू, तोहार जो रात दिन पिरात है, एकदम आराम हो जाए। एका गोली तोहे खाए। हमार इसे फायदा होए। हाँ। काहे चश्मा लेवे तो वैसे ले गए। हाँ। जरा माँ माँ तो ना ऐसे इधर चल, अब हम आप तो कल जाएंगे। अच्छा। हाँ, तो ऐसे दवाई ले, कदे पैसे खत्म बात हो गई है। अच्छा। काहे से हमारा सबके ऐसे फायदा हो जाए, हम सब न गोड़ पिराए, न हाथ पिराए, ठीक ठाक रहे ना। फिर एक हफ्ते के बाद अब फिर कुल लग चला, आज हम कहा थे दवाइये उठाए चला धीरे धीरे। हाँ, ये कर अपने लो। घरे खुदे कुल डॉक्टरी खुल जाए। हाँ बेटवा, हम तब तो आज अच्छे दवाई का नहीं खवाए कब कब। उठे पहले खाए लू और सोए के बाद खाए लू। अरे दादी, जब तू उठिन न पाबू, खाबू का, जब उठ जाबू तब का खाबू? वैसे दवाई के ही हवाई है, तो खाई तब ही आराम मिले। अरे डॉक्टराइन, तू तो गजब बाटू है। और का कहीं भैया? उठे से पहले खाए लू हो, और सोए से जब पहले उठिन न पाबू, कहाँ से खाबू? सोए से पहले जब तू सोए जाबू, कहाँ से खाए पाबू? सही कहा बेटवा, ई तो डॉक्टराइन बहुत जब सोए से आराम मिले तब तू खाए सोए जाओ, कौन फायदा? तो आज न ले जाई का तो भैया? और उठे से पहले उठबू कई, उठ से पाबू ना। बात सही, तो हम दवाई कैसे खाबै? हाँ। और सो जाबै तो? और कौनो दवाई ना बे? तो दूसरा दवाई का तो दवाई। नहीं इलाज, जौन दवाई वो हिसाब से वही दवाई है। चल। और भाई कौनो ना बे? सुन पहले। नहीं, जब जैसे बताए ऐसे थोड़ा खाबै। जब सोला तब खाई लेबै है, उठ जाब तब खाई लेबै है। हाँ। अच्छा, जात है। तो अपने हिसाब से खाबू तो कैसे ठीक होबू? अरे, तोहरे हिसाब से खाबै है। हाँ, जा। चल, चल भैया। मगर चली? पैसवा अबे बता, कब मिले? पैसा तो अबे ना मिले, बाद में। अच्छा, कई दे रुपया भा? ऐ, हो गया 400 का ई डिब्बा। 400 का? तबे सूट करत ना है। अरे भाई, का बहकावत है, निकल मत देवे फिर आई। चल भैया, आप तब दे, हम 40 रुपये की दवाई, चलो 40 हाँ, नहीं, तो सूट कह दे, तो आप तब दे दो। अरे रुको, रुको, अरे भाई, रुको, ई कहाँ? अरे भैया, ये घरे आ नहीं है। कहाँ? और एक नई डक्टराइन आज बैठी है। सुने तो रहे, हमरे कोई डक्टराइन आइत रहा है। हाँ, तो कहा कहीं ना कि अरे दवाई भाई। है सोए के बाद और उठे के पहले खाए के। सोए बाद कइसे खवाई? अब ये हमरे ना समझ में आए। बाकी अम्मा तो, ए भैया, रुक, रुक, इच्छा रुक। बा, पर मने मरे बदे खाई। ए, अरे, ई त जहरीली दवाई हौ। अरे माई, खाऊ माई, चला। अब यही जाके है। पूछा। बतावा। जा, उनका बताई के तब आया। पैसा ना दिया उन्हें? नहीं, पैसा ना दिया। ठीक है, बतावा था, चल, जा। ठीक। उनका बनाई दिया, तब का जैसे उनका ही बतावा। मार, हमें लागत ही, मर गए, का डॉक्टर है ये? का डॉक्टर है? हाँ भैया, बैठा। ये बता भाई, दवाई अब एक हाँ, दादी आई रही, दिए तो। का देहू है? का देहू है? मारे चाहत हू रे माई के? का भा? अरे तो समझ में आओ, तो दवाई है, जौन छिड़क जात बाटे, जहरीली दवाई हौ। जहरीली दवाई है? आई देखा ना, जौन धनवा को कौन छिड़क जात, देखा पहले। हाँ भैया, हम पहचान नाइ पाए अछरवा। अरे तू अब अच्छर ना पहचान पाओ। अब आप खोले जात रहे, पहुँच गए, बतावा। अच्छा किया जौन तू मिल गया, उनसे भेटाई गया। अरे अच्छा किया, अब तो बना देते तो होके। पहले अपन इलाज कराओ आँखी की। हम डॉक्टर अच्छे है? जान के दिए है, उसी डिब्बा में कहीं हुई हो। जब तो है ना फट जाते, पहले अपन इलाज कराओ डॉक्टर है। ऐसी दवाई दे तू, बुढ़ापा मनई, पढ़े लिखे ना है, का जानिए, खा लेते तो राम नाम सत हो जाते। हाँ, सही कहा था, जना आप मिल गया उनसे। एक काम करा तू, पहले अपन इलाज करावा। मनई होता तो मारी जब, हाँ, गुस्सा लागत ह बहुत मारी। अरे चला बस, खाए तो ना रही ना। चुप, चुप। खाए था ही ना बे। फालतू बात करती हो। खाए ना रही, खा लेती तब बताओ तू। तो मिल गया, अब उतना होइ गया, दवाई वापस कर देता। दा पैसा। पैसा अबे थोड़ी दिए हैं यहाँ, पैसा कहे ना हम आउब तब देबे। अबे ऊ उधारे दिए रहे, हमके आराम हो जाए तब देबो पैसा। अरे डक्टराइन, तू अपन इलाज करा, बढ़िया चीज बेचा गाँव देस में। बुढ़ापा मिली है, का कहता हूँ, तू कह दिए, का बूढ़ी को दइ दिहे, मर जाए। नाही के उनसे थोड़ी मिला बा। ओका पतोह ना यार ही। केकर? बूढ़ा के? अरे बूढ़ा पतोह वाले, तू आँखी के इलाज कर दे ना अपन, उनके आँखी के चश्मा दिया रहा। चला ठीक बा, सोच समझ दवाई दू। हम तो बस दयालु मनई है, हम तो ज्यादा ना कुछ कहते, लेकिन दूसर के होते ना, ये रहे न दे डॉक्टर तुम्हारे को दिन। चला ठीक बा, गलती के माफ किया, अब ऐसे न दवाई देबे हो। हाँ। उतना हम ध्यान ही नाई दिहे ना, हम कही सही बाटे, वैसे उठाए के हम देइ दिहे उन्हें बताई के। चला हमरो लायक कोई दवाई बा? का तोहरे भवा? हे देखा तो बरवन, बरवन झरा जाता, कौन दवाई बा? हाँ, दवाई तो बा। ये बरवन डक्टराइन का खवा झरा जाता। ई बारो बहुत जने कमजोरी झरत, बहुत जने टेंशन से झरत है, ओकर दवाई तो मिलत है। टेंशन से? और का? हमरे तो कौन टेंशन हो? अरे टेंशन रहे, सब बतावत थोड़ी जात के बतावत है। दवाई तो है, चाहे हम बताए देब तो उसे कह लियो बार चलता है। का करे के पड़े? एकदम बार छिलवाए के पड़े, दवाई के लगाओ। अरे हम बहुत बार छिलवाए हैं, हम कितना बार चुंडा कराए हम जानते हैं। नाई जाम रहा ना, तो दवाइया के लगौबा, यूज करबा, सही होइ जाए। कौन दवाई हो? अरे हे बा दवाई, जब कहा तब तो देई ना, बा दवाइया। कितना पैसा लागे? अरे 1000 डिब्बा हउ। अरे लूटै आए हो, लूटै। का हो, ऐसे बार जमउबा बड़ा बड़ा? बतावा, ये 1000 दवाई दे ये दी। बारो जमावे चाहता, हीरो बने चाहता, अब 1000 तो रुपये लागे चाहे। हीरो बात करत हू, हम हीरो का भाई हाँ, का? तब जब लगता है? हाँ भाई, बहुत मस्त लागत चश्मा। हाँ, त चली हम चश्मा ले जाई। चश्मा हमार ले जाबा? अरे डॉक्टर बेचे रखे हो ना। तब ओकर पैसे वैसे लागे, कैसे ले चला जाबा चश्मा? पैसे डॉक्टर में ना लिया रे। ना लिया क्या? चल अच्छा तब। जा शाम का आओ, मिल लेते। हाँ, तो संझा का आ तो हम दवाई फिर दे देबे। ठीक बा। ठीक बा? हाँ। जा। चला, कम से कम चश्मो ही लगाए है। टाइम बहुत चालू बन चुकी है।